Laiza Muklum hte Lockdown jahkrat tawn ai Mungseng Yang, Jahtu Kawng, Jeyang, Hpulum Yang, Summu Awng lapran hta nga ai mung shawa ni, Lockdown aten hta lawk hte lawk pru prang hkawm ai lam n galaw na matu, Laiza Ginwang Up Hkang Rung kaw na gate jahkrat let ja ja pat hkum da ai lam galaw nga ai re. Laiza Muklum Munglai Hka pawt kaw nna hpang nhtawm, Summu Awng mare du hkra, mare pru wa shang wa shara ni hta sha gate 13 jahkrat tawn nhtawm, mare kanu kawa ni shang lawm ai hte pat hkum ai lam hpe galaw nga ai re. Covid-19 ana dabat jep ai Lockdown ten laman, mare langai hte langai mung shawa ni gayau ai lam n nga hkra, ana sawk jep ai lam hpe galaw nga ai rai nna, si hkrung si htan, machyi makaw hte ra ahkyak hkawm sa ra ai magam gun ni, hkawm sa lamat lawm ai ni hpe sha shalai ai lam, Munglai Hka pawt gate kaw lit ang ai magam gun langai ya na zawn tsun ai. Shi-it yang, ndai Mungseng Yang, Jahtu Kawng, o shara shagu, magam dap, magam dap shagu na, dai sa lai wa shara re ai majaw gaw, anhte ndai masha pru shang lam, ndai Covid-19 ana zinli n kap bra hkra, dai na matu anhte Lockdown jahkrat da mare kahtawng ni hta na masha ni n pru prang hkawm na matu anhte masha hpe madung na jen jep ai lam ni galaw nga hkawring. Laiza ginra kata ya aten Covid-19 si dabat jep ai lam galaw nga ai rai nna, August ta 8 ya shani kaw na, Jeyang Hpyen Dabang, Hpulum Yang Hpyen Dabang ni hta ana dabat jep ai lam galaw nga sai re. Ginjaw Covid-19 ana zinli makawp ninghkap komiti kaw na gaw, ana jep mu ai Laiza Muklum hte makau grup yin hta nga ai Hpyen Dabang ni, mare kahtawng ni hta Covid-19 ana jep ai lam masum lang dabat galaw nhtawm, ana hkang zing lu ai aten Lockdown hpyen ya na re lam mung tsun da ai re. Muklum kata hta gaw lahkawng lang dabat jep ai lam galaw sai rai nna, lawk hte lawk Lockdown tara mung matut jai lang nga ai re. Laiza ginra kata ya aten ana jep mu ai, si gawn lajang hkam la nga ai masha marai 44 nga ai rai nna, Nakdip Dabang kaw hkamja lam jep joi hkam la nga ai masha marai 16 hte nsen nhten ai majaw quarantine hkam la nga ai masha marai 54 nga ai re hpe mung chye lu ai.